Khái ꞌnị ꞌvắn chaư đảy, ai đảy ꞌchí hảư ꞌlóm khiên tẻm cón ꞌnớ ꞌnọng lả ai ꞌnớ. ꞌPi ꞌcọ ꞌchí au ꞌláng khó khổ khôm khen ꞌtố ꞌtan sú uôn cón ꞌnớ ꞌnọng lả ai ơi. Ôi. ꞌPi cá sáng đả uôn ꞌnọng ꞌchí hảy ó sương ꞌtẹ lo ai ơi. Ôi, tô ꞌcọ ꞌháu sương căn, ꞌcọ ꞌpéng ꞌquám căn, sương ꞌnạ ꞌnọng ꞌnạ ai ơi, ꞌme ta hẳm phá ꞌphướng song phái ꞌháu ꞌlống cơn lê bê bun ꞌpắn ꞌpi ơi. Ai ꞌcọ ꞌnghín khôm lai chắng au bút ꞌmá khiên tẻm sính ꞌnặn lo kiẻo ꞌchu ơi, đang anh ơi. ꞌPi ꞌcọ ngắm ít sảy, ꞌluống ꞌnặn bái mác sông ꞌháu quái quái, sông ꞌháu ꞌnạ ꞌnọ. Ôi, cô ꞌtọ sương khé khổ khôm khen nẳng ꞌmá hua chaư, chá ꞌnớ ꞌnọng ꞌnạ ai ơi, ꞌpi ꞌmướng ꞌnọ chắng au ai đuôn thong ꞌhọt bái sư ꞌnị. ꞌMí ꞌtưa đả hám đảy ꞌluống ꞌchu đa ꞌnhắng bôn hả ai sư đê kiẻo ꞌchu ơi, ꞌnhính chít chaư đảy té ꞌló ꞌnhính ơi. ꞌPi cá sáng đả uôn ꞌnọng đảy cá ꞌchí chếp quảng kính thế đó ꞌchu ꞌnhính ơi, đang ꞌtố ꞌnhính ơi. Ôi, ai ꞌmướng ꞌnạ ơi, chắng ꞌmá đo đả ai ơi, đé đu chia bái sư ꞌnhắng chứ ꞌnạ ꞌnọng ꞌnạ ai ơi, ꞌmự ứn đảy ꞌtẹ ꞌtọ ꞌlắm ꞌtặc ꞌquám bản ꞌnáo mù ꞌnọ. Sương căn đảy ꞌchí ꞌlứm sia đảy, ꞌviạk đa đê pên tét ẻm só sổ khiên vay ꞌcốn biế ꞌháu ꞌlống té ꞌló ꞌnọng lả ai ơi. ꞌPa bốc hảư uôn ꞌnọng báu đảy dú chăm ai hák, té hák ơi, ꞌhuột chaư ꞌnọng ơi. Ôi, ꞌmính à, ꞌmính ơi, ai ꞌmướng ꞌcọ chắng ꞌmá đi đả ai ơi, pên tét ẻm sáư sổ chẻ vay ꞌcốn biế ꞌháu ꞌlống ăn ꞌnị đa ꞌquá, ai ꞌcọ khôm chaư păn, chái kin ꞌnguôn, kin ꞌnguôn tai siết khảu ꞌnạ ꞌnạ ꞌchí đi sư đê. Ôi hák ơi, kin da tai siết pà dú đô báng ꞌnặm ꞌchí đi sư đê ꞌchu đả ꞌchu đang ꞌcóng ơi. Tai phiến khửn ꞌmứa ꞌpá ꞌháu ꞌquá ꞌmứa ꞌhôm huyện ꞌmôn ꞌnê ꞌnớ ai ꞌnớ sông ꞌháu ꞌnạ ꞌnọ. Ôi, hák ꞌpá tai siết khảu điêu khảu ꞌnớ tông ꞌchí tứm ꞌhuống ꞌnạ đắc ꞌpá ꞌnhính ꞌmặc ơi, tai siết pà pà dú báng ꞌnhắng đưa thôi đắc ꞌquắn ꞌchu ꞌquắn bun ꞌpắn ꞌpi ꞌquá. ꞌVa hả ai ꞌmướng ꞌnọ ơi, tai siết tông đỏ pua ꞌmắn ꞌnọ ꞌchí ꞌnhắng khay thốc ỏm ꞌhướng đắc ꞌquá ꞌnọng lả ai, tai siết ꞌcốn ꞌtếng đinh ꞌchí ꞌmí phaư tô ꞌquám ỏm chảu đé ꞌnạ ꞌnọng lả ai ơi. Tai siết ꞌnạ báu đi ꞌnị ai ơi. Ôi, tai siết ꞌnạu ꞌmính ꞌchu dản ꞌpươn ꞌtan ꞌchí ngăn sư đê ꞌnhính ꞌthị ơi, khuôn ꞌchái ꞌnọ ꞌchí tai păng nẳng cuông chaư ꞌchu cáu đắc khuôn ꞌchái ꞌnạ. Ăn đa ꞌluống ꞌmặc ꞌnhá hảư tốc saư ꞌnặm đảy tiêu sái thôm đé ꞌnớ ꞌnọng lả ai ꞌnớ, ꞌluống sương ꞌháu ꞌnhá hảư ꞌmắn piu ꞌtoi đốm bươn tảu sia ꞌnớ kiẻo ꞌchu ꞌnớ đang ꞌcóng ai ơi. Ôi, đới ꞌcốn ꞌnhính báu tai tóm ꞌcó ꞌnhá ꞌhọi đón ꞌnị ꞌchu ꞌnhính ơi. Ôi, song phái hảư chứ chu nhá đảy béng lông sia ai đé ꞌnớ ꞌnọng lả ai ꞌnớ. ꞌHướn ꞌnhắng cốn mẳn pay, mẳn ꞌmá thong pọ căn đé ꞌnớ chu lả chu lăng chốm ai ꞌnớ. Chứ ꞌmưa đảy chuốp ꞌchọ nẳng ꞌdan ꞌtáng cai, ꞌsịn ꞌnọng lả ai ơi, ꞌháu chắng ꞌcoi bái khen khót tó căn hảy đé ꞌnớ ꞌnọng lả ai ꞌnớ. Đảy sắng ổ tô tiên ꞌháu chắng nák cai, ꞌsịn đón ꞌnhính ơi. Đi sắng lả ꞌnéo ꞌnị đơ ꞌchí tô ꞌquám khôm hảư đó ai ơi. ꞌHáu chắng ꞌcoi bái khen khót tó tô ổ đé ꞌnớ ꞌnọng lả ai ꞌnớ. Đảy sắng ổ tô tiên ꞌquám sắng pì ꞌsướng ꞌháu đé ꞌnớ. Ai chắng ꞌhẹ ꞌva phướng đảy công so bái sư ꞌnị đó ꞌnớ ꞌnọng lả ai ơi. Tẻm phá chu ổ mết ꞌluống khôm ai ꞌnớ, chu ꞌnớ bun ꞌpắn ti ꞌnớ. Ai ꞌmướng lo hák ơi, chắng khốn ꞌhua chaư sắng péng ꞌnọ thỏi ꞌnặn lo ꞌnọng lả ai ơi. Chắng ꞌcoi pú chứ lả lô ꞌnọi tang chính ꞌluống sương ꞌháu đé ꞌnớ ꞌnọng lả ai ơi. Đang hiển một na khắp nổi tiếng thì đi sáng lả uôn ꞌnọng nhắn đợt pin bế đeo đó ai kiêng ơi, ꞌhua chaư ꞌnhính ꞌnọ. ꞌNhính à, ꞌnhính ơi, chả chắng bót péng cu ꞌnạ ꞌnọng lả ai ơi. Cu ꞌquám. ꞌToi ꞌluống ꞌnớ khôm sảy ꞌháu ꞌnớ ꞌnọng lả ai ꞌnớ. Chứ ꞌmưa đu hák hảy ná ốc siêng dáng ꞌnặn ꞌnớ bun ꞌpắn pi ơi. Chớ ꞌnặn péng chắng ꞌcoi au sư ꞌnị ꞌmá khay ỉn khắp đé ꞌnớ ꞌnọng lả ai ꞌnớ. Sáp sáo hảư ꞌlụk tang cốm ꞌnón ꞌlộn ꞌsịn ꞌnớ ꞌnọng lả đơ ai ơi. Ê, ꞌnọng ꞌtẹ báu sáp sáo hảư ꞌlụk ꞌchí dăm kin ꞌhói tin đá ꞌquái ꞌquá sớm ꞌháu ꞌnạ ꞌnọng. Ôi, ꞌnặn hák à, péng hák ơi, chớ ꞌmưa pên tai thửng điến ꞌmưa ꞌmướng ꞌphạ ꞌcọ lai ꞌnớ ꞌnọng lả ai ꞌnớ. Đả côn chu ꞌhứ ꞌva ꞌmưa lăng ꞌcọ lai ꞌnớ bun ꞌpắn pi ꞌnớ. Chớ ꞌnặn sau ꞌháu ꞌnọ chắng ꞌcoi căm au chia bái sư chu phá ꞌmướng ꞌnớ ꞌnọng lả ai ꞌnớ. Khảu tó nả ꞌtếng đảy phén chắng ꞌmướng bôn đé ꞌnớ ꞌnọng hák lả đơ ai ơi. Sư phá lả uan ꞌnọng ꞌnhính ꞌchí ꞌmá son péng ꞌhua ꞌtẹ đó ai ơi, sau ꞌháu ꞌnạ. Ôi, chớ ꞌnặn sau ꞌháu đó tó ꞌluống khôm bia ꞌtáng kin hảm đé ꞌnớ ꞌnọng lả ai ꞌnớ. Song chắng đảy hám phương đảy cay ki hén lông ꞌnọng lả ai ơi, mết ꞌtưa bôn ꞌnưa ꞌphạ. Té lả phén hé ꞌnặn ꞌnớ ꞌchí pứt sổ ꞌtẹ chảu pang báo ꞌnhám sao ꞌháu ꞌsứ đé ꞌnọng lả ai ơi. Đé ꞌlụk chia ꞌquám chảu hên sắng ꞌháu ꞌnạ. Chớ ꞌnặn ꞌmí chứng nẳng ꞌviạk chu khỏn hiếng kho ꞌnén ꞌnọng ơi, phén sét hên hák ꞌháu sương nả. Chớ ꞌnặn chắng ꞌchí sắt lả cắp ꞌnọng ꞌcứn ꞌcọp ꞌluống sương ꞌháu ꞌsứ đé ꞌnọng hák lả ꞌcốn sương lăng bôn ai ơi. Pên Tết chu ai hák báu yau ꞌnhính ꞌnớ ꞌquái ꞌquá sau ꞌháu ꞌnạ ꞌnọng. Ôi, chóp ꞌpứng đảy siêng khong ꞌmáng áo ꞌháu ꞌnạ ꞌnọng lả ai ơi. Chớ ꞌnặn ꞌháu chắng khảu cốc chu ꞌsí ꞌmá lai péng ꞌnớ ꞌnọng lả ai ꞌnớ. Thôi péng ꞌnị ai ꞌmắn ꞌcọ chắng ꞌmá lo ꞌnọng lả ai ơi. Tốc pay lai tứ ꞌmuôn khôm khổ hên ꞌmá ꞌchái ꞌnạ. ꞌPi hả hảy lô lô ta tốc pên phóng ꞌlẹo ꞌnọ ꞌnhính à ꞌnhính ơi, khay ꞌnọng ưn đa ꞌtếng báu chia ꞌlẹo ꞌnọ ꞌnọng lả ai ơi. ꞌNặn ꞌnhính báu ꞌhụ ꞌnhang pay ꞌhướn đu đo ải ꞌquá ꞌnọ. Ôi, ải ꞌmắn ꞌnạ ới, ꞌtan ꞌto ꞌmắn kiế kiên sia ꞌnạ báu ꞌdọt ꞌnhó lai ꞌmắn ꞌnạ ꞌnọng lả. Ải ới, kháy ꞌnị ꞌvái sư ꞌnị kiên mết ꞌvái so phủ cón ꞌnớ ꞌnọng lả. Ải ꞌnớ bút khiên tẻm săng ꞌchu mết ꞌmựt so phông cón ꞌnị ꞌchái ꞌnọng lả. Ải ꞌcọ ꞌlớng ꞌlớng chaư chứ chung báu ꞌlứm ꞌcói ꞌcói, ꞌchu có in ꞌtẹ ꞌnọi ꞌnhắng mẳn dú chaư thôi đo ꞌnọng lả đa ải ới. ꞌChu có in ꞌtẹ ꞌnọi ha ꞌva báu đảy ꞌnón ꞌhôm ꞌmôn điêu căn ꞌnị ải ới, so ꞌháo ꞌnạ ꞌnọ. Ôi, té ꞌva ꞌnhắng sương ꞌtẹ hắm chaư chia, ꞌchí ꞌpéng ꞌhặc ới, ꞌcoi ꞌchí so cuông ꞌhóm ải ꞌmắn ꞌnớ ꞌnọng lả. Ải ꞌcọ ꞌnớ đang ꞌpắn ải ꞌnớ. ꞌHặc ải ꞌnọ ꞌpéng chắng ꞌcoi dom ꞌvạy ꞌnớ ꞌvén côn cúm ꞌnớ ꞌnọng lả. Ải ꞌnớ ꞌnhá hảư ꞌlụk tứn côn côn ứn té cáy sia ꞌchái ꞌnớ ꞌnọng lả. Ải ꞌnớ báu ꞌpéng hên ꞌchí au ꞌchọ pháy đảy ꞌnặm sia ꞌháo ꞌnớ ꞌnọng lả. Ải ꞌnớ bun ꞌpắn pi ꞌnớ. ꞌChớ ꞌnặn thỉm so ꞌnặm ꞌmắn ꞌchí pên cáy đé ꞌnọng lả. Ải ới, thỉm so pháy ꞌnớ ꞌquám sương ꞌchí sau lả, ꞌmính ꞌchu hảư chứ ꞌnhá lông ꞌsịn ꞌnớ ꞌnhính ới. Ôi, ꞌpéng chắng ꞌcoi suôn saư hứt hông so ꞌhóm dom ꞌvạy hảư ải ꞌnớ ꞌnọng lả. Ải ꞌnớ ꞌchớ ngắm đảy ꞌluống ꞌchu chắng ꞌcoi đắc khay đé ꞌsịn ꞌnớ ꞌnọng ꞌhặc lả, đa tốc sứ ꞌvái thím é ꞌnớ ꞌnhính ới. Ê, đủ cái giai đoạn sẵn sàng có đấy. Ừ, cảm ơn. Ôi, ꞌnị ꞌcọ ꞌchí hảư ꞌnọng. ꞌChí ꞌva ꞌva ꞌnớ, sướng ꞌtẹ ꞌnớ. Té hảư ới chăn ꞌnớ. ꞌNị đo lả, ꞌnhính ới, đa ải săng ꞌquám cuông căn đảy ải ới. Ôi, ꞌnhính tô cẳng cuông ꞌmố có ꞌnhó điêu đo, đón ꞌhặc ới, hén điêu ải ꞌnọ. Ê, ꞌva ꞌnón ꞌtếng ꞌcứn báu yên ngắm ꞌhọt ꞌtếng pên ꞌchu. ꞌPi chắng páo khăm bút chia, chăn bay đa ꞌluống ngắm ải ꞌlẹo, ꞌsịn ꞌquá sông ꞌháo ꞌnạ ꞌnọ. ꞌHia ꞌva sư khiên sảm, ꞌtáng cay đơn cóng sia ải ới. Ôi, ꞌmen đo đa, ꞌmen đo bới, tố sa hảư ꞌpưa ꞌnụ ꞌquám sắng ải sương ꞌmứa ꞌnị. Cóng tảu ꞌhọt ꞌnọng đảy lả, ꞌchí đi ꞌtẹ đo ải ꞌcương ới, ꞌpưa ꞌva đảy sông ꞌháo sương căn ꞌnị ꞌpi báu ꞌmá hên ꞌnọng. ꞌPi chắng sắng lả, thík ꞌnọng đảy thứ ꞌquám bản ꞌnặn đo ải ới. Ôi, đảy sắng pay ꞌnọ, ꞌphắng sương thả ꞌpéng ꞌchí hảư té đo lả ải ꞌcọ ꞌnọ. Ôi, ꞌmá sương căn đo ải ăn ꞌnọng ꞌpéng ꞌquá đơng đơng đé đu chẻng. ꞌNọng chắng kheng suôn bay ꞌmứa dú cuông ꞌhóm điêu hẳn ꞌnọ, kiêu kin ới đơng sương. Ôi, ăn ꞌcọ ꞌva ꞌmón ꞌnọ bay ꞌtếng hua mẳn. ꞌNị hảư ăn ꞌnọ ꞌnọ. Ôi, ꞌchớ cẳng ꞌcứn ꞌnạ đơ băng ꞌquá, ꞌnọng ꞌtếng chắng ꞌhê cay bớng đét tăng ꞌnạ. Ải ꞌcương ới, sương chắng thả. Lơ ꞌmá ꞌcọ ꞌcứn ꞌcọ ꞌlúm lăng bớng đu sông ꞌháo ꞌnạ ꞌnọ. Thôi báu đảy ꞌnị báu chết. Đừng, đừng, ꞌnhá hảư, ꞌnhá hảư, ꞌnhá hảư. Cối, cối đa cối. Ôi, cối, cối, ꞌnhá hảư. Tức quá đấy mày. Tức quá, quay với ꞌnhá hảư. Ôi, ꞌmự ꞌnặm ꞌtẹ ꞌquá ꞌpéng ꞌnhắng báu hên ꞌmướng đé đu chẻng. Ăn ꞌva ꞌnọng chắng kheng suôn đa đu ꞌnọi ꞌchớ đứk cang ꞌcứn ꞌnị ải ꞌcương ới, đuống ꞌmá ꞌcọ ꞌchớ ꞌnhính ꞌnạ ꞌnọ. Té đó là ai á, chớ păng cứ nê ai mưng à. Ôi, non cưng đó với yên ngắm vai văn chu. Phi sáng hở, nông một quán tìm tắm chung đó đó. Chung chớ tỏ văn ngắm vai đón chu đó nê kiểu. Chín nơi đó mà ít thử nghi ngờ. Ôi, đàn to peng lưm sia ai chăng khen tèm, nê bơ khen sắt tèm, mày ở hả đây bà khen bé hả đủ. Xuân bay nè, lưm sia. Văn nông kinh hôn đón hình, nê bơ hả bà chớ nó biến tè của peng nó đắp đồn. Nư nhắn đặc lễ hình tình, nông chăng khen hiếu hay bà phủ, dù tăng lời đi xin anh ai hả bơ. Hẳn ba xiềng ái nặng, ba ư sự pin, chứng điều lo ai ơ. Ôi, xứng tê lo đà, ai ơi, dê chứng chìa, ao bay, bố cắn xìa ai nếp ơi. Ê, bươn mư tiêu nông đà, nhăng khế hà ai tiêu, bươn hài nông chăng đây cướn thăm, khế đúng thăm phà. Pên sư pi kéng lả, uan ong bớt chung đua non, đến nó sai chớ nhớ. Ôi, bơ ba ngắm hót nẳng, hót nê ai chăng khiển mài đê bơi, khiển sát sự chăng sàn, đó rung chia đẩy, chăng là. Chớ nó tài, nó rung chia đẩy. Bài khắp gơn văn hóa đấy, em chàng khắp gơn văn hóa, ai con cũng phải đấy. Nó mừng được con, cô văn hiền. Nó thì ai, kiêng ơi, nó mà có tớ. Nó thì nó hô ngại rồi. Áo kim cương đi. Ngắm hà, lơ hót ai bóng tù. Ta cái này thì nó mặn thôi. Ai, ai, sáng tù. Pên chu đốc mạc ai dầu, có nương áo. Xin tê đó là, cái là con cái này ai nè. Ê, chắc ăn, kinh cái ăn, được quá gần. Ai chăng ơi, nông chăng hồn. Nói về ba quăng, sao tê lơ. Ta ba đúng đăng đầy. Sau khi hết chứng má mai, ta ba đúng má. Bên chu là hốn đứng xìa. Ôi, hơi đơm chu văn ai nị chứ neng đơm hớn xìa đò, hớn hà, văn em điệu ai cú na. Ôi, hai đứa sẽ ra đi cắp năm mươi tố, nó kém chăng. Sao có cắp con này.